Minnedowinkeng minwa abzishning. Dash gishpin bwachikeyin, wamjigeyin mage bebkan wapmitsiyin, minnedowinkeyin mage migweyin eknomagewinan, kin gawin ka minikwesin shkodewabu, gawin ka tapnazin jimshkekke. Minnedowin mushkoziwin midwesin ekche shpak. Shkodewabu minwa jimshkekke te ekche nisak midwesing. Dash gishpin minikweyin mage tapnaman jimshkekke, kin gawin ka na depnazin e midwesing minnedoshkoziwin. Ene che pitziyin e awong mushkoziwin ne nisbide. Dash kda minnedowin mushkoziwin bishka. Gishpin awin ekche pitzit minwa gawin kda minikwesi mage kda tapnazin jimshkekke. Kin ka depnan minnedoshkoziwin menezing wi nuking minnedowin nukiwin. Dash etta buntayin gawin da depsino. Kin abdek kwi nandwetan owe kin ga kche benatsing. Owe ga machtamagak wi minikweyin minwa mage ga machtamagak bajikman jichkewin. Minwa kin kwi majik wewene api manda kin gi maje jwebziyin, minwa mage machtayin minikweyin mage dapnaman jimshkekke. Manda awin mikans e minodowit e niganzit. Awin gawin ka sasi guya gijain guya bekanzit. Mi etta owe kin abdek wa jichgeyin, gishpin wi migweyin eknomagewinan mage wi minnedowinkeyin.